Ta shoh yn chied recortys jeant ayns Doolish jeh Mainshter Karran voish Creneash. Cre'n eash ta shiu nish, Mainshter Karran? Cre'n eash ta shiu? 77. 77. Shen kiart. Ta shiu ruggit ayns Creneash, row? Ruggit ayns Creneash. Ruggit as troggit. As troggit ayns Creneash. Row? Derrey yn traa va mee geddyn poost. Row? As eisht va mee goll dys Purt Çhiarn. Oh, Purt Çhiarn. As ta mee thie shen woish, yn balley shen woish. As c'raad ren shiu gynsagh yn Ghaelg? Oh, ren gynsagh Gaelg, va mee feer, feer aeg. Feer aeg? Feer aeg. Feer aeg. Vel Gaelg ec dty voir as dty jishig? Va, va. Row? Oh, va. Ooilley Gaelg v'oc? Ooilley Gaelg, myr shen. Row? Agh ny paitçhyn, as cloie mygeayrt yn thieyn, ooilley Gaelg oc neesht? Well, cha nel, cha row ooilley. Cha nel ooilley? Cha nel, cha nel. Cooid jeu? Tammylt, cooid jeu. Cooid jeu. As row Gaelg ec dty jishig? Oh, va. Va. Gaelg ynrican? Gaelg ooilley. Gaelg ooilley? Oh, cha row, cha row. Oh, Baarle neesht. Baarle neesht? Oh, Baarle neesht. Row? Oh, va. As cre v'eshyn jannoo, va she, row eh? Goll eeastagh. Goll eeastagh? As ren shiu goll dys yn eeastagh? Va. Ren? Ren. C'raad v'ad goll? As Nalbin. Nalbin? Nalbin, yes. Ren? Nerin neesht? Nerin, Nerin. Nerin? Nerin. As Crookhaven? Va mee ayns Crookhaven. Row? Va mee goll sheese ayns shen yn traa, yn traa nish. Nish. Nish va mee goll shen. Row? Sheese dys. Ayns yn chied mee yn arragh. Yn arragh. Yn breck? Breck. Row? Breck. Ny breck ooilley? Ny boddee? Ooilley breck. Ooilley breck. V'ad geddyn ram breck ec y traa shen, ta mee clashtyn. Oh, va, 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 va. As cre v'ad jannoo lesh ooilley yn breck? Va ooilley goll. Yes. V'ad creck ad mygeayrt? Creck ad mygeayrt. Oh, no. As quoid d'argid v'ad geddyn son yn breck ec y traa shen? Oh, well, yn argid. 6 skillin ny keead. 6 skillin ny keead. As shey, well, shen ooilley. Shey, but Cha row shen monney, edyr? Cha row, cha row. But er-lhiam, va'n baatey shen va mee goll dys y keayn, va'n ennym echey Sylph. Cre va'n ennym? Sylph. Sylph. S-Y-L-P-H. Row? As va cooilley dooinney va marym ayns yn baatey shen, t'ad ooilley marroo nish. Row? Row? As eisht va mee ayns yn baatey va'n ennym echey Excelsior. Excelsior. Ta mee clashtyn jeh'n baatey shen. Vel oo? As va mee 20 bleeaney ayns y baatey shen. Row? As va cooilley dooinney va'n baatey shen, va enn aym er ad ooilley. Row? As t'ad ooilley marroo nish. Ooilley marroo. Ooilley marroo. As row Gaelg erbee goll er y baatey? Cha row, cha row Gaelg erbee goll. Oh, cha row. As eisht va mee ayns y baatey as va'n ennym echey Maloney. Row? As ta ooilley marym ayns shen marroo, nane, ta nane bio ayns, as ta ennym. Oh. Ooilley. Shen ooilley. T'eh ec Ned Josh Flynn, John Josh. John Josh. Oh, that's all. Ned Maddrell. Oh, ta enney mie er yn dooinney shen. Shen dooinney mie, yes. Shen yn ooilley dooinney ta bio nish. Row shiu rieau er y baatey as v'ad loayrt Gaelg? Cha row. Cha row. Cha row. Ooilley Baarle. Ooilley Baarle. Ooilley Baarle. As eisht va mee ayns y baatey Elizabeth. Row? As vel enney ayd er yn baatey enmyssit Harriet? Va. Ta caslys aym's er yn baatey shen. Vel? Watterson? V'eshyn yn mainshter yn baatey. Oh, Watterson yn mainshter? Kodhere. Kodhere? Kodhere. Oh, she. Shen, yeah. Oh, va enney mie aym er yn baatey shen. Yes, well. Well, yn Nina, Nina. Ren shiu rieau goll er y skeddan? Oh, va. Row? Well, va 12, 13 shiaghtin sheese ayns. Ayns Nerin? Nerin. Row? As eisht va mee çheet thie, as va mee 9 ny 10 laa yn thie, as va mee ersooyl reesht son. Son Nalbin? Son the Shetlands. Oh, row? Va. Row? As va. Ayns Lerwick? Lerwick, she. As eisht thie son yn. Son tammylt. Thie, geddyn thie son October. As eisht v'ad goll. Jerrey'n touree. Jerrey'n touree, she. As eisht va mee goll as karraghey snaie as jannoo snaie noa. Jannoo cre? Snaie noa. Oh, she. T'ou toiggal shen? She, ta mee toiggal. As row shiu sooree doodee ayns Shetland? Cha row, cha row feer mie er. Cha row feer mie er. Paart jeu. Paart jeu. Paart beg. As row monney Gaelg goll ec y traa shen ayns Shetland? Oh, cha row. Ooilley Baarle ayns shen. Ooilley Baarle. Ooilley Baarle ayns shen. Ta Gaelg feer vie ayds. Ren shiu clashtyn monney tra v'ou paitçhey ayns Creneash? Well, we play, well, cha row, cha row yn cur. Row ny paitçhyn cloie ayns yn Ghaelg? Cha row, cha row. Cha row yn paitçhyn toillee orroo. No. Ooilley Baarle v'er echey. That's ready, well, get ready. Geddyn aarloo. Aarloo, right. Oh, t'eh goll nish. As cre t'ou coontey jeh'n emshir laa jiu? Yn earish. Earish? Oh, ta'n earish mie jiu. Feer mie? Oh, t'eh feer mie nish. Ta. Cha nel eh feayr. T'eh jesh son jiu. Yeah. She. Cha nel eh feer feayr foast noadyr. Ta'n arragh çheet nish. Ta. Cha nel eh feer feayr. Feayr. Oh, t'ad gra feayr er y twoaie, ghooinney. Ah, cha nel shen kiart noadyr. Cha nel shen. Cha nel shen ayns y jiass. Cha nel. Oh, t'eh ny share ayns y twoaie. Vel eh? Ta. T'ad ooilley smooinaghtyn dy vel yn Ghaelg ny share ayns y twoaie. Cha nel mish credjal shen noadyr. Well, that's it. Foddey share er y jiass. She, beggan beg. Cha nel monney. T'eh yn un red, ghooinney. T'eh yn un red. Shen eh, kiart. Shen eh. As vel oo fakin yn dooinney shen ec y dorrys? Ta mee fakin eh. Chalse Cleree, vel enney ayd er yn dooinney shen? Oh, ta enney aym er nish. Çheet stiagh, Chalse. Hello, ghooinney. Cre'n aght t'ou, Chalse? Jim Recortis. Shen mie, shen mie. Cre'n aght? Shen mie. As kanys t'ou, ghooinney? Oh, ta mee, cha nel mee feer mie noadyr. Oh, nagh vel? Cre shen? Oh, ta yn geay aym's bunnys ersooyl. Oh, okay. T'ou gaase shenn, vel? Well, gaase shenn. As ta mee skee dy chooilley traa. Dy jarroo. Oh, ta mee mie son cadley nish. Vel? Oh, va, va. As son cadley mie, vel? Oh, well, jeant dy mie, Thomaase, cadley dy mie. As son gee? Bee. Bee. Vel? Yes. Anything else? Oh, shen mie. Vel shiu geddyn jough? Cha nel, cha nel nish, cha nel nish. Vel nish? Cha nel. Ren shiu geddyn monney tra v'ou aeg? Oh, well, va mee geddyn, tra va mee aeg. Geddyn scooyr. Ren shiu geddyn er scooyr tra v'ou aeg? Oh, yeah, yeah. Cha nee monney noadyr. Just say, the, her, pregnant, Elna. Cha nel eh feer mie. When we dig in there, eh? Well, you also, yeah, before. Cha nel. 40. Yes, yeah, yeah. Yes, and there we. Cha nel eh son Talmud, eh? Walter. Cha nel. Yeah. Cha nel. O, nagh vel enney ayd quoi t'ayn? Cha nel enney ayd quoi t'ayn. Sleih mygeayrt. Cha nel eh toiggal quoi t'ayn. Boayl t'eh, toiggal myr y riu, t'eh. Cha nel eh abyl dy shooyl nish, vel? Cha nel eh shooyl choud shen, eh? Vel. Today, nearly. Yn traa s'jerree va Chelsea shen as maiden ayns Creneash, cha row eh feer vie, eh? Cha row eh feer vie yn keayrt shen, eh? O, bee yn earish couyral lesh eisht, bee eh mie dy liooar son goll magh as shooyl. Same as earlier. Just Jim the Blair. Cha nel eh feer mie, eh? Cha nel eh. Cha row eh jeeaghyn feer mie, eh? Cha nel eh. Shen eh, mysh goll. Cha nel eh fakin ad. Blein er dy henney, nee? Cha nel eh fakin ad, shiaghtin jiu. Aye. Cha nel eh fakin ad shiaghtin jiu, cha nel eh. Cha nel eh sheese cooyl eh. Cha nel eh. As ta Gaelg dy liooar ec yn dooinney shen. Ta. T'eh toiggal ooilley. Toiggal dy chooilley fockle. T'eh jeeaghyn dooys t'eh toiggal ny share na t'eh loayrt. Ta, ta, ta. Ta mee credjal shen. That's James. Quoi ta toiggal ooilley? Cha nel sleih ayns Creneash nish. Cha nel monney. Cha nel monney. Cha nel. As ta mee smooinaghtyn tra v'ou uss dty ghuilley beg, va ram Gaelg goll er ayns Creneash. Cha row monney, eh? Cha row monney er y paitçhyn, eh? Yn shenn sleih, va Gaelg. Shenn sleih, she, shenn sleih. As tra hie shiu dys yn scoill, nagh row monney Gaelg goll er? Cha row. Ayns y laa shen. Er y laa shen, cha row. Ooilley Baarle. Ooilley Baarle. As Juan Tom Kaighin voish Balley Garrett, v'eh ginsh dooin tra hie eh gys yn scoill, v'eh loayrt yn Ghaelg ny share na v'eh loayrt yn Baarle. As v'eh eginit dy gynsaghey yn Baarle. O, ta foddey. Well, cha row monney, eh? T'eh foddey ny shinney. Cha row monney, a bit big, but you. Agh bee ram Gaelg ec ny shenn sleih as va beaghey ayns. O, va, va, o, va, ram. Bee shoh Gaelg ayns ny thieyn. Well, cha row eh çheu-mooie, paitçhyn. Çheu-mooie yn thie. No, cha row, cha row. Cha row paitçhyn, no. As vel enney ayd er Harry Kelly? O, va. Well. Ren shiu taggloo rish ayns Gaelg? Cha row, va. Yeah. Cha row. But Neddy, Ned Beg Hom Ruy? O, va, Ned, no, Neddy. Ned, Neddy Beg. Ned Beg Hom Ruy. Aye. Shen, shen yn dooinney son yn skeeal. Ned Beg Hom Ruy. Eh? O, ta. As Ned Hom Ruy hene, va enney? No. O, va. Oh, bee shen tammylt mooar er dy henney. O, ta, ta, ta shen, ta, no. Cha row shen jea, ansherbee. Cha row eh goll er scoill. Row? As c'raad hie shiu dys yn scoill? C'raad va'n scoill? Yn scoill, yn scoill ayns Creneash. As goll dys Purt Çhiarn. As eisht goll dys Purt le Moirrey. Well, it's all the gear. When we go to school like this. Shooyl dys yn scoill. Oh, shooyl, ooilley shooyl. Ooilley shooyl. Cha row bus ayn, cha row, cha row, yn boayl jeu, y laa shen. Cha row, cha row, cha row. Ooilley shooyl. Quoi va freayll yn scoill ayns Creneash? Va ben ayn, ayns y keeill. Oh, no. Yn scoill ayns y keeill. Ayns y keeill, she. As va ben, shenn ben. O she, ta shen blow fish. As blow fish? Gary, this canister. Well. Play a name and they go. As v'ee poost da Paddy. Oh. Vel cooinaghtyn ayd er y traa v'ad fee ayns Creneash? Fee. Yn traa va ny fidderyn ayns ny thieyn thooit, as v'ad fee. Oh, va, v'ad jannoo shen. Eh? Well. Cara. Cara. Yn queeyl. Yn snaie. Oh, and then when you think in Kieran, son yn thie. Eh? Yn doo. Yn doo. Caras again. Yeah, again. Again, don't you? Yeah. Yeah. Well, it's, yeah, yeah. Red dys yn laue ayd. Yeah. Well, Cara again. Well, Oh, the Joe. Again, son yn thie, yes. Son yn thoo. Thoo, son yn thoo, she. Thoo, yeah. Yn chied cheayrt va mee taggloo rish Captain Kinley ayns Purt ny Hinshey, v'eh briaght jeem's dy feddyn magh row shiu rieau er y vaatey Norman. Cha row, vaatey Norman. As quoi shen, Jem? Row Jem er y vaatey Norman? She dy jarroo, va Jem. Dy row Karran elley, Oh, va ram Karran sheese. Oh, foddee v'eh Karran elley. Son Captain Kinley, v'eh gra shione da, bione da yn dooinney, Karran, er y vaatey Norman. Cha row, cha row mish maree, no. Row shiu rieau monney er y Cholloo? Va mee daa bleeaney er y Cholloo. Row? Magh ayns shen. Daa bleeaney? Cre va shiu jannoo ayns shen? Jeeaghyn mysh yn ollagh. Oh, row? Geiyrt er yn ollagh. Bochilley, row? Bochilley. Daa bleeaney ayns shen. As row monney ollagh er y Cholloo ec y traa shen? Oh, va, va. She, well, son bainney. Oh, row? Yes. Oh, yeah, oh, yeah. As row kirree? Colloo mie, er y Cholloo. Yeah. No kirree, cha row kirree. No. Well, it's kid. Oh. Yeah. Was kid then? Yeah. Yeah. Mie, b'laik lhiam cummal er y Cholloo. Yeah. B'laik lhiam cummal ayns shen, yes. Son t'eh boayl mie, son cha nel Sostnagh erbee ayns shen. Va mee, va mee ayns y Cholloo ayns yn traa, well. No. She. She. Yn caggey. Yeah. Yn, v'ou freayll arrey. Caggey s'jerree. Yn caggey s'jerree. No. Freayll arrey harrish y keayn. Oh, row? Ta skeeal mie echey mychione yn un pooar aym, yes. Okay, yeah. As v'ee goit ec Fleshick, nagh row ee? Insh dou yn skeeal, insh dou yn skeeal mychione yn un pooar aym, tra v'ou ec Fleshick as v'ou freayll arrey ec yn Gap ayns shen. Insh dou yn skeeal, yes. V'ee er y traie, nagh row ee? V'ee er yn traie, yes. V'ee er yn raad elley ayns shen. V'ee yn Germaanagh. Yn Celestine? Well? Yn ginsh, yn Celestine? Oh, well. Ta fys aym's y dooinney va ayns shen. Va mainshter? Oh, row? V'eh Keggin, mainshter. Oh, shen yn ennym echey. Keggin. Keggin. Charles. V'eh mainshter yn baatey, row? She. Oh, va mish ec yn eeastagh. Son va mee's goll er yn baatey cheddin lesh yn dooinney shen. Vel eh? V'eh guilley aarlee da. Coagyrey? Coagyrey. Coagyrey. Yn fer shen. Row enney ayd er y jishag vooar aym's? V'eh goll dys yn eeastagh. Oh, va. Quoi shen, quoi va shen, Evan Crebbin, nee? Evan. Billy Bill Vooar. Evan Crebbin. Evan, Evan Crebbin, yes. Jishag ec yn mummig aym's. V'eh. Oh, v'ad mooinjer. Mooinjer dhyt. V'ad mooinjer yn mummig. Oh, row? Oh, ta shiuish mooinjer dou, yes. Beggan beg. As tra ren shiu goll veih'n eeastagh, c'raad ren shiu goll? Gys yn eirinagh? Row shiu son shiaulley monney, tra v'ou faagail yn eeastagh? C'raad v'ou goll? Ren shiu beaghey er y thalloo eisht, tra ren shiu faagail yn eeastagh? Oh, cha ren, well, va mee ayns Liverpool eisht. Oh, row? Oh, va, as va mee goll ayns yn baatey, cha nel Gaelg aym's son dy cleiy. Cleiy. Dy cleiy. Dy cleiy. Well, ren mee goll er keayn ass Liverpool, actually, you know. Oh, row? Ass Liverpool. Yes. Son foddey? Cha row mee feer foddey ayns shen. Cha row mee coontey jeh'n boayl shen. Oh my. My. Tree was an inch. As eisht haink shiu er ash dys yn Ellan reesht, dys Creneash? Cha ren, cha ren. Well, va mee blein ayns Creneash yn Vaale American. Va shin poost as va shin blein ayns Creneash. C'raad v'ou geddyn poost, eisht? Eh? C'raad v'ou geddyn poost? Ayns Rushen. Rushen? Keeill Chreest. Keeill Chreest. Keeill Chreest. Keeill Chreest. As quoi va'n saggyrt? Brown, shin poost, Brown. Brown, Brown, Brown. Shen, yeah, that's good. T'ad red, vel? Well, mee hene, Leece. Oh, Canon Leece. Yeah. Canon. Leece. Leece va'n saggyrt ayns Rushen, as shen. V'eh saggyrt son tammylt liauyr. V'eh. Son va'n jishig as yn vummig aym poost ec yn dooinney shen neesht. Dy row? V'eh. Row Gaelg echey? O, cha row. Cha row? Cha row Gaelg ec Leece. Va'n ennym echey ayns Rushen, cha row eh saggyrt. Cha row? Curate. Ren shiu goll mygeayrt yn Ellan monney, dys Rhumsaa as ayns y twoaie, as mygeayrt yn boayl shoh? Twoaie? Row shiu ayns y twoaie, ayns Rhumsaa? Cha row. Cha row? Cha row. Cha row, cha row. Cha row. Cha row. O, cha row ayns shoh. Well, yn traa beg, va mee ooilley yn traa bunnys shooyl. Dys Nerin, as Nerin, as boayl shoh, yeah. Yeah. As c'raad ta'n boayl t'ou laikal ny share? O, shen dy jarroo. Vel oo laikal Nerin ny Albin? O, yn Ellan, ta mee. O, yn Ellan, yn Ellan. Ta'n Ellan ain ny share na boayl erbee elley? O, t'eh. O, dy jarroo t'eh. Purt le Moirrey. Purt le Moirrey. Cha nel shen boayl lhiam's. Yn Kiare Raaidyn. Shen yn boayl kiart. Cha nel shen boayl lhiam's nish. Va'n boayl mie? Ta Rhumsaa mie lhiuish? Vel eh? Rhumsaa, oh. Cha nel. O, t'eh. O, ta'n jiass, ta'n jiass. O, ta deiney ny share ayns y jiass. O, t'eh mie ayns y jiass. O, surely, Illiam Piobin. She. As y gynstoo, o, ta deiney ny share ayns y jiass. Ta deiney ny share ayns y jiass. Cha nel, cha nel, surely, ta'n dooinney ayns y twoaie, ta'n Gaelg, t'eh ny share na boayl erbee elley ayns yn Ellan. Well. Gra shen, agh cha credjym shen. O, t'eh ny share. O. O, t'eh, ta'n twoaie ny share. O, cha nel mee son taggloo monney. Cha nel mee son taggloo monney. Ta mee geddyn skee nish. Ta mee geddyn skee nish. O, ta shoh bunnys jeant, t'eh bunnys jeant. Bunnys jeant. 3 ny 4 minnid. 3 ny 4 minnid. 3 ny 4 minnid. Row shiu sheese ec yn baatey laa jea? Cha row. Well, t'ou ayns shen bunnys dy chooilley laa, nagh vel? O, cha nel. O, well. Cha nee jea, cha row mee sheese yn shiaghtin shoh. Cha row. Cha row. Cha row. O, ta mish er n'akin shiu ayns shen keayrt ny ghaa. Ta mee gollish nish, ollish, ollish. Ollish. Ollish? Ollish, ollish. O, ta mee. T'ou goll ayns dty nee, eh? Gaase shenn. Gaase shenn nish. Gaase skee. Oh, aye. O, nee mayd cur lesh shiu thie ayns tammylt beg nish. Leslie, Leslie Quirk, voish Purt ny Hinshey, t'eh ayns Bretin nish. Vel eh? Bretin? O, o, Thalloo Vretnagh. Bretin. Bretin, gynsaghey yn ghlare Vretnish. As t'eh, aye. O, t'eh laccal dy gynsaghey yn ghlare Bretnish. T'eh gobbyr son yn barrantee cheylley. Dy giarey, aye, giarey fuygh. Aye, giarey yn biljyn er y clieau. O, vel? Aye. Agh t'eh gra t'eh goll ayns shen dy gynsaghey yn Ghaelg, agh ta mee smooinaghtyn dy vel ben ayns shen. O, ta mee credjal dy vel ben ayns shen. Jannoo sooree t'eh. Shen red t'eh jannoo. Smooinaghtyn dy vel eh son Gaelg. O, ta mee smooinaghtyn. O, t'eh geddyn. Vel yn clag shen kiart? Shen? Shen. Cha nel, cha nel, t'eh 20 minnid gys 5 nish. 20 minnid gys 5? 20 minnid gys 5. 5. T'eh bunnys traa, t'eh bunnys traa son dy ve ad goll magh shen. She, t'eh bunnys. As ta, bee ad goll magh shen. Cre'n t'eh beaghey goll magh shen, vel eh? Cha nel. Bee ad goll shen. T'eh caslys. Yes, caslys. Cre'n t'eh beaghey, beaghey t'eh? She, Clegg. She. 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 O, she, well. Yn thie jees, thie jees? O, she. Thie nane. Thie nane. O, thie nane. Kied thie. Kied thie, shen eh. O, t'ad goll dys yn co-chaslys, vel eh? Vel eh goll dys ny caslyssyn mennick? Cha nel. No? Cha nel eh coontey monney jeh. Cha nel eh coontey monney jeh. Cha row yn lheid ayn tra v'ou aeg, ansherbee. Cha nel, cha row. As shen eh, cammag. As tra v'ou aeg, v'ou son cloie cammag neesht, nagh row? O, va. O, cloie cammag. O, va shen neesht. Row? Va. O, ta shen gamman mie. O, va. T'eh bit veg garroo, ta mee credjal, nagh vel? As shen, shen. O, t'eh... Shen hockey, ta shen, ta mee credjal. Shen eh. Cha nel ad son cloie cammag nish. Cha nel. T'ou ayns yn raad, beem's, yn traa. O, row? Va. As row monney paitçhyn cloie cammag? O, va. As cre gamman elley v'ad cloie? As, o, shen, cha nel Gaelg aym son... Cre ta'n ennym ayns Baarle? Smuggle Gig. Smuggle Gig? Aye. Well? Windjammer Donkey. Windjammer Donkey. Yes. Smuggle Gig, Windjammer Donkeys. That's, o, va shin cloie gamman. Well. As marbles, marbles. Marbles. As yn, t'ad gra rounders son nish. Rounders? Rounders. Yes, t'ad son three games. Cha nel Baarle 'sy boayl. Row shiu shelg yn drean? Hunting wren. O, va, va. O, va. Well. Va. As yn Laa'l Steoain. Yn laa lurg yn Ollick. As row shiu rieau goll mygeayrt marish ny guillyn baney? O, va, va. Row? O, shen, va, va, goll as page. O, row? Va, va mee goll yn foot page. Yn foot page. Page. Yn page. Va, o, va mygeayrt goll as shen, as ooilley mygeayrt, va, va. Geddyn argid. Geddyn argid. Va. Cha nel cooinaghtyn aym's er y chloie shen. Va. Va un thie, va shin geddyn 10 skillin, 10 skillin as 6 pingyn. Row? Va. Va'n un thie. Un thie. Va. As, well, ec y traa shen, yes, shen. As, well, row ad deiney berçhagh? O, va. O, va. Va. As cre va shiu jannoo lesh ooilley yn argid? Oh, gosh, I'm very good. Goll yn thie. O, well, monney argid. O, well, va goll scoill ec y traa shen. O, v'ou ro aeg traa shen. O, ro aeg son shen. Row? Well, scoill. 10 skillin as 6 pingyn. Yes, I go, shen. Shen mie. Shen mie ec y traa shen. O, va. Cha row Gaelg erbee urree, my lad. Cha row? O, cha row, v'eh ooilley ayns y, ayns y Ghaelg. O, cha row, cha row, cha row. Ta mee er n'akin eh scruit sheese ayns ny lioaryn. She, ny reddyn v'ad gra tra v'ad goll mygeayrt, ny guillyn baney. Guillyn baney. Aye, aye. Guillyn baney. Oh, but that's a rubbish. Row? Well, ta mee clashtyn my-e-chione. Va'n doctor, va shen doo. Doo? Aye. O, doo, doo. O, doo. Yeah. Oh, no, I mean, yn eddin echey? Yeah, no, doo. Yn eaddagh. Ooilley yn eaddagh. No, yn eaddagh echey doo. Oh, yeah. As yn doubled out by a cold. O, she. Oh, but then you might as well answer. O, well, cha row, cha row doo, Mister Cleeman. Row? Cha row. Oh, tell us. O, cha row, son whiskers. Tan, tan. Tan whiskers. I see, as geiyrt yn ollagh as kirree as... Geiyrt yn ollagh. Kirree, has to be. But kirree ad ooilley ec y traa shen, ayns yn traa shen. As nagh row ad freayll booa? Dy chooilley thie bunnys v'ad freayll booa, nagh row ad? Son bainney as... Bainney as... Bainney as... As muc. As muc, o, she, muc. As freayll mucyn. Muc. As kiarkyn, yes. Kiarkyn, o, dy liooar, dy liooar.